ཡ་ཇུ་ལེ། ཏེ་ནེ་ངེ་ཏེ་དག་ས་ཀ་ན་ཡང་ཏེ་བི་ཌིའོ་ཅོ་ཙ་ན་ཤ་ཁྱེར་ཐོང་མུ་ཟུག་ཏེ་ནེ་ཤ་ཁྱེར་པོ་སྟན་ཨིན། ཏེ་ནེ་ངེ་ཡུ་ཊུབ་ཆེ་ནལ་ཉན་ཐོང་ཟེར་ཁན་ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ་ནང་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཞུ། ཏེ་ནེ་ཏེ་དག་ས་ང་ཡི་ཕོར་གོན་ཚང་སེ་ལེབས་སེ་ཨིན། ཏེ་ནེ་ངེ་དག་ས་དོང་ཐོང་མུ་ཤ་ཁྱེར་ཐོང་མུ་ཟེར་ཁན་ཀ་མེན་མང་པོ་རིགས་འདུག་ཏེ་ནེ་དོང་དག་ས་དོང་པོ་སྟན་ཨིན། ཏེ་ནེ་ང་ཡང་སམ་ཚར་སོ་མ་སོ་མ་རིགས་ཉན་ལ་མ་ཕུལ་ལེད། ཏེ་ནེ་ཏེའོ་གཟིགས་སེ་འགྲོ། ཉན་ཐོང་པོ་གཟིགས་པོ་ལ་ཕུལ་ལེད། ཏེ་ནེ་སྤེ་ར་ཚིག་གསུམ་ཡང་ཉན་ཐོང་ཅིག་ཉེ་ཞ་གཟིགས་པོ་ལ་ཕུལ་ལེད། སབ་སི་ཀ་རབ་ཛད་ཤེར་ཛད་ཇུ་ལེ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཡ་ལེ་ཡ། ཏེ་ནེ་གཟིགས་ས་ཛད་ད། ཏེ་ནེ་ཡུ་ཚན་ད་ངེ་སམ་ཆ་ཅིག་ཞུས་ད། ཏེ་ནེ་ང་ཞ་ ཏེ་ནེ་ངེ་ཡུ་ཊུབ་ཆེ་ནལ་བཀྲ་ཤིས་འཛིན་དྲུབ་ཨིན། ཡུ་ཊུབ་ཆེ་ནལ་གཟིགས་ཁན་ཚང་མ་ཏེ་ཉན་ཐོང་གཟིགས་ཁན་ཚང་མ་སྙིང་ཐག་པ་ནེ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། རྗེས་སུ་ཡི་རང་ཨིན། ངེ་ཞའེ་སབ་སི་ཀ་རབ་ཛད་ཅེས་ཤེར་ཛད་ཅེས་པོ་ལ་རྗེད་ད་མ་ཛད། ཐུགས་སྣང་ས་ལེ་ག་ན་མེད། ཏེ་ནེ་སབ་སི་ཀ་རབ་ཛད་ཤེར་ཛད། ཏེ་ནེ་ང་ཡང་སམ་ཆ་ཅིག་སྙིང་གཏམ་ཅིག་ཚིག་གསུམ་ངེ་ཞའེ་ཉན་ལམ་ཚུགས་པ་ཕུལ་ལེད། ཡ་ཇུ་ལེ། དྲུབ་ཨིན་སི་ཡུལ་ལི་ཡུལ་མི་ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ་ནང་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཞུ། ཇུ་ལེ། དག་ས་ང་ཕོར་གོན་ཚང་ནེ་ལེབས་ཨིན་ཡོད་ཡ་ལེ། ད་ཕོན་ཀ་ནེ་ཀྲུ་ཀྲུ་ང་ཏི་ཡུལ་ལ་མེད་ཁྱོག་མེད་ནང་མེད་ཁོ་ཤེན་ས་ལི་ནོག་ཚང་མ་གཟིགས་སེ་འགྲོ་སན་ཏེ་འགྲོ་ཉན་ཏེ་འགྲོ་ཚོར་ཏེ་འགྲོ། ང་ཏི་ཉན་ཐོང་ཡི་བི་ཌིའོ་ཏེ་ནེ་ཨོ་ཕུད་དུ་ཝའི་ཕའི་མ་ནེ་མེད་པ་ནོག་དོ་བར་རེ་འགྲུལ་བར་རེ་འགྲུལ་མ་ནོག་ཁོ་ཊེག་ནོ་ལོ་ཇི་ཅ་ལག་ཅིག་སོང་པ་ཁོའང་ མེ་ཤིན་ནརི་ཅ་ལག་ཅིག་སོང་པ་འགྲུལ་ཉན་ཅེས་ཡོང་འགྲུལ་ཉན་ཅེས་མེད་འགྲོ། ཏེ་ནེ་ཀ་ན་དག་ས་ངེ་དྲུབ་ཨིན་སི་ཡུལ་པ་ཚང་མ་ཡུལ་པའི་ས་མི་ཕ་ཡུལ་ལི་མི་མང་ལ་ཇུ་ལེ་ནང་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་སལམ་པོ་ཞུས། ཅི་ཞུས་སེ་ཨིན་ཟེར་ན་ཏེ་ནེ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་རིག་པ་རག་རེ་ཞུས་ད་ད་ངོ་མ་ཏང་ཡ། ཡ་ཏེ་ནེ་ཏེ་ཅི་ཟེར་ན་དག་ས་ང་ཏང་དྲུབ་ཨིན་ན་ཏང་ཁན་ཅིག་དག་ས་གན་ཇི་དོ་ཚག་པ་ང་ཏང་ལམ་མི་རྒོ་དོམ་དུག་ཏེ་ལམ་པོ་ང་ཏང་མ་ན་ཁ་ཡོང་ནང་རྒོ་དོམ་དུག་མེད་ནང་རྒོ་དོམ་དུག་ག་ན་ག་རི་ལམ་ཡུལ་ལ་ལམ་དུག་ཏེ་ང་ཏང་ལམ་ཅི་ཡ་མེད་པ་ནོག་ག་ན་ག་རི་ཡུལ་ལ་ལམ་དང་མི་ ལུང་པ་ཀྱོག་ཀྱོག་ཀྱོག་གསུམ་གསུམ་བཞི་བཞི་ལྔ་ལྔ་ལུང་ཀྱོག་ཡོད་ནང་ཏེ་ང་ལམ་ཡོང་དུག་ཏེ་ང་ཏང་གྲོང་པ་15 16 18ལ་ཅི་ལམ་མེད་པ་དོ་ཚུགས་པ་ག་ནེ་ཀྲུ་ཀྲུ་གོར་མེན་ཨ་པིལ་ལིན་རུ་ཀེ་ཟིན། ཏེ་ནེ་དོ་ཉན་ཐོང་པོ་ཉེ་ཞ་གཟིགས་སེ་ཏེ་ནེ་སབ་སི་ཀ་རབ་ཛད་ཤེར་ཛད། ཏེ་ནེ་ང་ང་ལ་ཟེར་མེན་གན་ཇི་དོ་ཚག་པ་ལམ་པོ་ང་ཏང་རྩ་བའི་རྒོ་དོམ་མི་ནོག་ཡ་ལེ། ཏེ་ང་ཏང་ཅི་པ་ད་ཐོ་རེ་གན་ཇི་ན་འགྲུལ་ཆ་ཅི་ལམ་ཅི་ང་ཏང་འགྲུལ་ལེ་འགྲོ། གན་ཇི་ན་ཉེ་འགྲུལ་པོ་ཡོང་ཅེན་འགྲོ། ཡ་རང་དུམ་ཞུལ་དོ་ནང་ཅེན་འགྲོ། བཀྲ་ཤིས་ཐོང་ཚེ་ནང་ཅེན་འགྲོ། ཡ་ལེ་ཏེ་ནེ་སོག་ལ་གོན་རང་དུམ་གོན་པེ་གང་འདྲེ་ལེ་ང་ཏང་འགྲུལ་པ་ཉེ་འབུ་ཛའོ་ངོ་ཤེས་འགྲུལ་པ་ཡོང་ཆ་ནོག་ཡོང་འགྲུལ་ཆེ་ནོག་ཡ་ཕྱི་རྒྱལ་པ་ཨང་རེས་པ་ཨིན་ཌི་ཡ་ཊུ་རིས་ཊི་དེ་ཟུག་ཅུ་ཆ་ཆོས་མང་པོ་འགྲུལ་ཁན་སྐྱོད་ཅེན་ནོག་ཏེ་ཕི་ཡ་ལམ་པོ་ང་ཏང་དྲུབ་ཨིན་ན་ཏང་ཁན་ཅིག་ང་ཏང་གན་ཇི་དོ་ཚག་པའི་ལམ་རང་དུམ་ཚག་པའི་ལམ་མི་རྒོ་དོམ་དུག་ཡ་ལེ། ཏེ་ཉེ་ཞ་ཡང་ལྟ་བ་ཆུང་ཚེ་ཀ་ཁུ་རི་མ་དུག་ཅི་ཟེར་ན་ད་ཨི་ཟུག་ཤ་མ་ནེ་མ་ལྟ་ཡ་ཏེ་ཆུམ་ཆ་དེ་མོ་དུག་ཨ་ཡ་ལེ། ཏེ་ཞག་ཞག་ཆུ་མང་པོ་ས་ཡིན་ནོག་ཡ། ཏེ་ནེ་ཏེ་འོ་ལ་ང་ཉེ་ཞ་དྲུབ་ཨིན་སི་མེན་པར་ཨིན་འགྲོ། ཨ་མ་ཚོགས་པ་ཨིན་འགྲོ། གཞོན་ནུ་ཚོགས་པ་ཨིན་འགྲོ། ཚོགས་པ་ཡུལ་ཚོགས་པ་ག་ཟུག་ཚོགས་པ་ཨིན་ནང་ཏེ་ནེ་ཡ་ཡ་ཟེར། ཅིག་ཚོགས་པའང་ཅན་པ་དང་ཡུལ་ཡུལ་རང་རང་ཡུལ་ལ་མུ་ན། ཚོགས་པ་ཚང་མ་ཉེ་ཞ་ལ་ལེགས་ཤོག་ཡོད་ཀྱག་ཡ་ལེ། ལེགས་ཤོག་མ་ལབ་ཉེ་ཞ་དར་ཁ་བཏང་ན་བཏང་ཆོག་པ་སེན་ཅོ་ཆོག་པའི་ཐ་ཏི་ཡོད་ཀྱག་ཉེ་ཞ་རེ་ཇིས་ཊེ་ཤན་སོང་སེ་ཡོད་ཀྱག་ཏེ་གུན་ནི་ཏེ་ནེ་ཉེ་ཞ་ཉ་ལ་མ་ངེ་ངེ་རུ་ཀེ་ཞིན་ང་བཀྲ་ཤིས་འཛིན་ཡུ་ཊུབ་པ་རི་ཚོགས་ན་དག་ས་ང་ཤང་ལ་གདོང་ཟེར་ས་ལེབ་ཀྱི་དུག་ཡ་ལེ། ཏེ་ཤང་ལ་གདོང་ཟེར་ས་ག་ལེབ་ཀྱི་དུག་ཏེ་ནེ་ཏེ་སོང་པ་ས་ན། ཨིན་ན་ངེ་རུ་ཀེས་པོ་ཨིན། ངེ་རུ་ཀེས་པོ་དོ་ཨིན། ཅི་བ་ཟེར་ན། ཏེ་ནེ་དྲུབ་ཨིན་ན་རང་དྲུམ་གན་ཇི་དོ་ཚག་པ། ཏེ་ནེ་ལམ་མི་རྒོ་དོམ་དུག་ཏེ་ལ་ཨབ་ལི་ཀེ་ཤན་སལ་ཏེ་ཚང་མ་ཉན་ལ་མ་ཁྲོད་གོ་ཤེས་དུག་ཁྲོད་གོ་ཤེས་དུག་ཁྲོད་གོ་ཤེས་ཁག་ཅན་ཨིན་ནོག་ཏེ་ནེ་གཟིགས་གོ་ཤེས་ཁག་ཅན་ཨིན་ནོག་དཔོན་པོ་གཟིགས་སེ་འགྲོ་གཟིགས་སེ་མེད་འགྲོ། མ་གཟིགས་ན་གཟིགས་ཆུག་སེ་ཀུ་ཅོ་བཏང་སེ་ངེ་ཉན་ཐོང་པོ་ཉེ་ཞ། ཏེ་ནེ་ལགས་སེ་དཔོན་པོ་ཚང་མ་ལེབ་བེ་འགྲོ། དེ་རིང་མ་ལེབ་ན་ཐོ་རེ་ལེབ་བེ་འགྲོ། ཐོ་རེ་མ་ལེབ་ན་ནང་ལ་ལེབ་བེ་འགྲོ། གཟའ་ཉི་མའི་ཞག་ད་པ་ཀ་ལེབ་བེ་འགྲོ་ཡ་ལེ། དེ་ཉན་ཐོང་པོ་ཏེ་ང་ཞ་དྲུབ་ཨིན་ན་ཏང་ཁན་ཅིག་གན་ཇི་དོ་ཚག་པ་ལམ་མི་རྒོ་དོམ་ཡོད། ང་ཞ་རྩ་བའི་རྒོ་དོམ་དོ་ང་ཞ་རྒོ་དོམ་ཆ་རུག་ཡ་ལེ། ཨ་པ་ལ་ཏང་ཇོ་ལ་ཁུར་ཤང་ཇོ་ལ་ཇོ་ལ་དེ་ག་ཕང་སོང་སོང་ཡ་ཁོང་ས། ད་ཁུར་ནང་དུ་ཚུགས་པ་བཀའ་དྲིན་ཅན་ཁོང་། ཁུར་ཚོགས་ཡ་ལེ། དེ་ནས་རང་དུམ་ན་དྲུབ་ཨིན་ན་གན་ཇི་དོ་ཚག་པ་ལམ་ལམ་རྩ་བའི་རྒོ་དོམ་མི་ནོག་དོ་ཉེ་ཞ་མ་ན་ས་ན་ཛད། དྲུབ་ཨིན་སི་ཨ་མ་ཚོགས་པ་ས་ན་ཛད། མེན་བར་ཉེ་རང་སང་ས་ན་ཛད། ཀུ་ཀྲུ་ཝལ་ཉེ་རང་སང་ས་ན་ཛད། དེ་ནས་དེ་ག་ན་ཨ་ཟུག་གི་ཆ་མེད་ད་སོག་པའི་འུ་སྐྱོང་། སོག་པའི་འུ་སྐྱོང་། ཉེ་རང་ཐུག་ཧྲོ་ཆེ་ད་མ་ཛད། ཉེ་རང་དེ་ནས་ག་ཟུག་ཤིག་ཅོ་སང་དེ་ལེ་ཊེར་པོར་དཔོན་པའི་ཉན་ལམ་ཚུགས་པ་ཁྲོད་ཅུག་གོས། ཚང་མའི་སང་སྔན་ལ་དེ་ནས་སི་ལི་བའི་སི་ལི་ཟེར་ནོག་ང་ཅ་ང་ལ་དྭགས་སེང་ལ་དྭགས་སི་གོ་དེ་སི་པན་ཡོད་པའི་དུས་ལ་ང་ཆུ་ཊི་ཆ་ཙ་ན་དེ་ནས་པ་ལ་ཀྲུན་ཧ་ཝལ་དར་ཅིག་གུ་རུབ་ཅིག་གི་མི་ག་30 41 སི་པ་30 41 ཧད་ཅིག་ཀྱོག་དེ། ཧ་ཝལ་དར་པོ་ལ་དེ་ནས་ང་ཆུ་ཊི་ཆ་གོ་ཤ་ཡོད། ཐོ་རེ་ཆུ་ཊི་སལ་ཟེར་ཅང་ཁོང་ག་ཉན་ལམ་བུ་ཁྲོད་དང་དེ་དུས་སེ་ཅིམ་ཟེར་ཁན་བི་ག་ཆ་ནོག་སེ་ཅིམ་ཟེར་ཁན་པོ་དེ་ནས་ཨེ་ཇེ་སུ་ག་ཨེ་ཇེ་སུ་ཀམ་པོ་ནི་ཀ་མན་ཌར་ཀམ་པོ་ནི་ཀ་མན་ཌར་ག་ན་སི་འོ་ས་བི་ག་ཆ་ནོག་དོ་ཙོག་ལ་སི་ལི་བའི་སི་ལི་ཆ་ན་དོ་བདེ་མོ་ནོག་ཡང་ཌའི་རེཀ་ཡ་ལེ་སི། དེ་ནས་ཌའི་རེཀ་ཡོང་ཆ་མེད་ན་ད་ཌའི་རེཀ་སྒོ་ནར་ལེབ་ཙེན་སྒོ་ནར་ཙོགས་ཤིག་བཏང་ས་ན་དེ་ནས་གཡོག་པ་ཚང་མ་ཐུག་ཧྲོ་སྐྱོད་ཆ་ནོག་ཉན་ཁོལ་ཆ་ནོག་ཉན་ཁོལ་གོས། དོ་ལ་ཏར་ཏིབ་པོ་ང་བེ་སིག་པོ་མ་ལབ་ག་ཟུག་ཤ་ཆ་གོ་ཤ་ང་རང་ཉམས་མྱོང་པོ་ཧེ། ཉམས་མྱོང་པོ་ཉེ་ཞ་དེ་ནས་ཉེ་ཞ་ཡུལ་གཞོན་ནུ་ཚོགས་པ་ཉམས་མྱོང་པོ་ང་ཕུལ་ལེན་ཡིན་དང་ཉེ་ཞ་སིལ་ཁན་ཡིན་ནོག་པ་ལ་ལི་ཁ་ཡིན་ནོག། ང་ཙོགས་ཨན་ཕེད་ག་རི་ཀྱོག་ཟེར་ན་ཡས་པ་ཀྱོག་ཡོད་མ་ཙི་ག་ནི་དཀོན་མཆོག་པ་ད་མེད་ད་ཡས་པ་ཀྱོག་ཡོད་མ་དུང་ཐོང་ཁོ་རང་མ་ཐོང་ཡ་ལེ། ཀ་སྔ་ན་ཀྱོག་ཁ་སྔ་ན་ཀྱོག་དོ་དང་ང་མ་ན་ཞུ་ཐུབ་ཆ་མི་ནག་ཡ་ལེ། ད་ཀ་སྔ་ན་ཡོད་ད་སེམས་ཚེ་ཀ་ཁ་ཟེར་ཆུ་རྡོ་རྗེ་ཆུ་པ་ལྷབ་ཙ་ན་ཨ་བ་ལི་ཀུན་ལྷབ་ཙ་ན་འུ་ཟུག་ཤིག་གི་དུས་རག་དེ་དེའོ་ཀ་ཁ་གང་ཡོད་ལེ། ཨི་བི་ནི་ང་དཀོན་མཆོག་པ་ད་མེད་ད་མ་ན་ན་ཁུ་རང་པ་ད་ཐུབ་ཆ་མི་ནག་ཡ་ལེ། དེ་ནི་དེ་ཙོགས་ལ་དེ་ནི་ཉེ་ཞ་སིལ་ཁན་ཅིག་ཡིན་ནོག། ང་མ་སིལ་ཁན་ཅིག། དེ་ནི་ཉེ་ཞའི་ཉན་ལམ་མ་ཁྲོད་དེ་མཚམས་སེ་རེ་བ་ཡིན། ཉེ་ཞ་ས་ནས་མཚམས་སེ་རེ་བ་ཡིན། དེ་ནི་གཞོན་ནུ་འབྲུག་པའི་ཡུལ་ལི་གཞོན་ནུ་ཚོགས་པ་རུ་ཁེ་ཅིག་ཡིན། དེ་ནི་མེན་པར་ཉེ་རང་རུ་ཁེ་ཅིག་ཡིན། ཨ་མ་ཚོགས་པ་རུ་ཁེ་ཅིག་ཡིན། ཉེ་ཞ་དེ་ནི་དར་ཁ་ཤི་ཨབ་ལི་ཀེ་ཤན་ཅིག་ཡ་ལེ་གོ་བ་ཚུགས་ལ་ཆོད་ནང་གོ་བ་ཐུ་རི་སལ་ནང་དོ་བདེ་མོ་ནོག། དེ་ནས་གོ་བ་ཉེ་རང་སང་སིང་གེ་ལ་ལོ་ལིང་ཤེད་དེ་གོ་བ་གསུམ་པ་ང་ཅ་ཡ་ལོ་གོ་བ་ཉེ་རང་དེ་ནས་ཆག་ཐག་ས་ལེ་ཉེ་རང་སེམས་བཏང་སེ་ཡི་ལ་ཡི་ ཡུལ་པ་ལ་ཡི་ཙམ་སྒོ་སྡོམ་འདུག་ལམ་ཅི་ཡ་མེད་ཅི་ཡ་མ་འོང་པ་ནོག། ཅི་ཡ་མ་བཏང་པ་ནོག་ཟེར་ན་རིག་སེ་ནོག། ཧག་གི་ནོག་ཟེར་ཅ་ཅི་འོས་པ་ནོག། དེ་ནས་ཕྲུ་གུ་ཞིག་ངུ་མ་ངུ་ན་ཨ་མའི་འོ་མ་བཏང་མེད་ཟེར་མོ་ཡལ་དུ་ཏན་ཏན་ཡིན་ནོག། དེ་ནས་དེ་བོ་སྒོ་སྡོམ་ཡིན་ནོག། དེ་ར་རེ། ཡང་སྐྱར་ཞུ་བ་ཕུལ་ཏེ་ཆུ་གི་ཀ་སམ་ཡ་དེ་འབྲོག་པའི་ཆུའི་ཀ་སམ་ཡང་ཞུས། དེ་ཆུའི་ཀ་སམ་ཉེ་ཞ་ཀ་སམ་ཆུ་མ་རིང་མོ་ནོག། ད་དེ་ཆུའི་ཀ་སམ་ང་ཉེ་ཞ་རུ་སྐད་ཅིག་འདུག་ག་ན་མེད། དེ་ནི་རུ་སྐད་ཆུ་ཚོད་སྒོར་མེད་ཉན་ལམ་ཚུགས་པ་ཁྲོད་ཅུག་གོ་ཡ། ཆུའི་ཀ་སམ་པོ་འདི་རིང་ང་ཆུའི་ཀ་སམ་པི་ག་ན་ན་ཁུ་རེ་ཆུ་ན་ཁུ་རེ། དེ་ཆུའི་ཆུ་མ་རིང་མོ་ད་རང་ཡང་ཐག་རིང་པོ་ཡང་ཐག་རིང་མོ་ཅི་རུ་ཆ་འདུག་ཟེར་ཁན་པོ་ང་ཉན་ལམ་པོ་ཉེ་ཞའི་དེ་ནི་སོག་པོའི་སྐྱོང་ཉན་ལམ་ཚུགས་པ་ཁྲོད་ཅུག། ཁྲོད་དེ་འགྲོ་ཡ་དེ་རིང་མ་ཁྲོད་ན་ཐོ་རེ་ཁྲོད་དེ་འགྲོ་དེ་ནི་དོ་ཁྲོད་ན་དེ་ཉེ་ཞ་དུ་ལ་ཐུགས་སྣང་ས་ལིན་སམ་པི་རེ་བ་ཡིན་ཡ་ལེ། དེ་ནི་ཨི་ཟ་ཅི་ང་ཞུ་སེན་དེ་འོ་མ་ན་ཁག་ཅན་ཨིམ་པོར་ཊེན་ཊི་ཅི་ཞིག་གི་ཞུ་སེན། དེ་ནི་ག་ན་ག་རི་ཡུལ་ལ་ལམ་བ་ལང་ཆ་ས་རི་ཡ་ཆ་ས། དེ་ནི་ཨ་ཀ་གྲྭ་བ་ལྷང་སའི་ལམ་ཀུན་ག་ཟུག་ཁྱེར་འདུག་ལམ་བཞེངས་ཅན། ང་ཏང་ཅ་ལོ་འོར་ཕུད་ག་ཟུག་ཤི་ཆ་ལང་ལམ་ཅིག་ལིང་རོ་ཅི་ཐུབ་ན་ས་ལང་། དེ་འདོ་ང་ཅ་རང་དུ་མ་ཅེ་འབྲོག་ས་ཁྱེར་རང་འབར་ཇི་ཁྱེར་རང་ནོག། ང་ཅ་འབྲོག་ས་མི་ཟེར། ང་ཅ་འབར་ཇི་ཟེར་ནོག། ང་ཡང་ཡུལ་ལི་སྤེ་ར་ཁོ་རང་པོ་ཏང་ཡ་ལེ། དེ་ནི་ང་ཅི་འབར་ཇི་ཁྱེར་ས་ས་འོ་དེ་ཀོ་ལམ་པོ་སྒོ་སྡོམ་འདུག། ཅ་ལོ་སྒྲིབ་གླིང་ན་རང་རུམ་ཚག་པ་ཁོ་རང་མ་སལ་ན་དེ་ནི་གན་ཇི་དོ་ཚག་པ་དང་ཡི་ཅ་ཐུགས་སྣང་ཅིག་ས་ལང་ཡ་ལེ། འོ་ལེ་དེ་ནི་དེ་ངེ་ཉན་ཐུང་པོ་དེ་ནི་ཨི་ཟུའང་ཕུལ་ལེན་ཡ་ལེ། དེ་ནི་ང་ཡང་ཕ་ཡུལ་ལི་སིང་གེ་ལ་ལོ་སྤྱི་འཐུས་སི་ཉན་ལམ་ཚུགས་པའང་ཁྲོད་དེ་འགྲོ། ལེ་སི་སི་ས་བའི་ཉན་ལམ་ཚུགས་པའང་ཁྲོད་དེ་འགྲོ། ཡུ་ཊི་ལ་དྭགས་སི་ཉན་ལམ་ཚུགས་པའང་ཁྲོད་དེ་འགྲོ། དེ་ལམ་པོ་ང་ཅ་རྩ་བའི་སྒོ་སྡོམ་ཅིག་ཅིག། དེ་ནི་སྒྲིབ་གླིང་ན་དང་སྐང་ཅིག་རང་རུམ་ཚག་པའི་ལམ། ང་དེ་ལམ་རུ་གོ་ཤ་འདུག་གོ་ཤ་ཟེ། འོས་པ་ནོག་ཧག་གི་ནོག་ཧག་ཅིག་སྟོད་དེ་ནོག། ང་ཅ་ཡང་ག་ལ་ཅིག་ང་ཅ་མ་ན་ཅང་མི་འདོད་ཅིག་ལུང་པ་ཞང་ལམ་ཆོས་ཟེར་མེ་ནོག། དེ་ལ་དེ་ནི་ཐུགས་སྣང་ས་ལིན་སམ་པའི་རེ་བ་ན་ཡང་པོ་དེ་ཆུ་གི་ཀ་སམ་དེ་ར་བ་ཡ། ཆུ་ཀ་སམ་མི་ག་ན་ཟེར་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུས། ད་ས་དེ་གི་ན་ཆུ་ཀ་སམ་ཅིག་ཁུར་ཕུད་དེ་དེ་ང་དྲང་པོ་ཆུ་མ་རིང་མོ་ནོག་པ། ཆུ་ཡུན་རིང་མོ་འདུག། ང་མ་ན་ཨ་བི་ཟམ་ཟམ་ཟེར་ས་ཅི་དོང་ཞིག་པ་ཀི་སི་ཐན་ཅེས་ཆེ་ཚོགས་མ་ལ་དེ་ཆུ་མ་རིང་མོ་མེན་ནོག། དེ་ནི་དེ་ང་སང་རིང་མོ་རིག་ཡོང་ཆ་ཤེས་ན་ཅི་གོ་ཤ་ནོག་ཟེར་ཁན་པོ་ང་སང་རིང་མོ་སྤེ་རིག་དང་སེན་ཆུ་གི་ཀ་སམ་ཇུ་ལེ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཉེ་ཞ་དུ་ལ་ཐུགས་སྣང་གསལ་བའི་རེ་བ་དང་སྨོན་ལམ་ཡིན། དེ་ནི་ནོར་འཁྲུལ་ལོས་ན་ཆག་འཁྲུལ་ལོས་ན་དགོངས་པ་སལ་ལ་མཛད། ང་བཀྲ་ཤིས་འཛིན་ཡུ་ཊུབ་པའི་ཕྱོགས་ན་དེ་ལགས་སེ་དཔོན་པོ་ཚང་མ་སྙིང་ཐག་པ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ནོར་འཁྲུལ་ལོས་ན་ནི་ང་དགོངས་པ་སལ་ལ་ཅི་བསམ་དོན་ལ་འགྲུབ་པའི་བཀྲ་ཤིས་ཤོག། བསམ་དོན་ཆོས་བཞིན་འགྲུབ་པའི་བཀྲ་ཤིས་ཤོག། ཡ་ཇུ་ལེ། བྷ་རད་མ་ཏ་ཀི་ཇའི་ཧོ། ཡ་ཇུ་ཆེ་ཚང་། ཁམས་བཟང་ཡིན་ན་ཇུ། ང་ཚར། ཡ་ཡ་ཡ་ཡ། ད་ང་ས་ང་ཅང་ཁུངས་ཁུར་མེད་ན། ད་ང་ཟོ་ད་སྔགས་ས་བཏང་ཐབས་ཙོགས་མིན་ན། ད་ང་སྔགས་ས་དུ་ཤ། ཅི་ཞིག་ད་རུ་ས་བའི་ས་རེ་ཁོང་མ་འདུག་ཡང་མིན་ད་ཡང་ས་ད་འདི་རེད་ནི། ཡ་བཞུགས་ཤེ། ཡ་ཆེ་ཚང་ཇུ། ཡ་ཇུ། ཡང་ཅོག་ཙེ་ཁྲི་བུ་ཡ་ཇུ། ཡ་ཇུ་ཇུ། ཡ་ཇུ་ལེ་ཇུ་ལེ་ཇུ་ལེ། ད་རེ་པ་ཡ་ཧེ། ཕྱི་ར། ཡ་ནི་ཧུ་ཤར་ཅིག་ཨ་ཆ། ཐོ་རོ་ང་པ་སོ་ཆ་ཆ་ནོག་ལ། ང་པེ་ན། དྲུག་པེ་ན་སོ་ཆ་པ། མེན་ད་ཨ་རུ་ཅོག་ལམ་ས་ཅི་ཨ་ཆ་ཆ་ཤ་ན་ཨ་འུ་སོ་ན་མང་པོ་ལ་ཕོན་ཐོང་ཡ་ད། ང་ན་ལི་སི་ཡང་བཏང་བ་སོང་ད་ང་ཞིག་ཆུང་ནི་ལི་ཡོང་ཆ་ན་ལི་ཀི་ཡ་རུ་ཅི་ཟེར་ཞོག་པ་དེ། ཆོས་དབྱངས་ཆ་ན་ཆོས་དབྱངས་འོ་དེ་ཨ་ཟུག་ཅི་རེ་ཞོག་ཨེ་ཀ་ཟུག་ཅི་ར་ཁོང་དང་ང་ཞིག་འོ་རེ་དུ་འཇོག་རེ་ཀ་དེ་ན་ཡང་སྤི་ལ་ཧ་ལི་ཧི་ལི་ཐུ་བ་མི་ནུ་དེ་ནས་ཁ་ཡོང་སེ་ན་ཁོང་ཆོས་ལ་ཅི་ཡ་ཆ་ན་ འོ་ཁོང་ཨ་ཟུག་ཨེ་ཀ་ཟེ་ཁོང་དང་ཨེ་ཁོང་དང་ཨེ་ཉིས་ཀ་ཆུ་ཆེ་ཆེ་ད་ཨ་རུ་ཏོ་ཟ་ཨ་རུ་ལེ་ཅོ་ལམ་སོགས་སོང་། ད་མང་མོ་ཨ་ཟུག་ཐབས་ཅང་ཐག་པ་ད་ཅི་ཐབ་ཧེ། ང་ད་ཨོ་ཏོ་ཕོན་ཐོང་དག་ས་ན་ཧེ། ཕོན་ཐོང་། ཨ་བ། ཁོ་རང་སུ་ལ་མང་དུ་ལ་ཕོན་ཐོང་ཡ། ཨོ་ཏོ་ཁྱི་ཕོན་ཐོང་ང་ཞི་བ་དེ་དྲུག་པ་ཉེ་ཤོད། ཡ་དེ་ན་ཙོག་ལ་ཨ་ཟུག་ཅི་ཟེར་ཆོག་གོ། བཅུ་པ་ཅི་བཅུ་པ་སོ་མ་བཅུ་པ་སོ་མ་ལ་བཅུ་པ་སོ་ཡང་ཚང་མ་ཅི་ལ་ཆེ་ད་ཆོ་སང་། མེན་བཅུ་པ་ཚང་མ་ལ་ཨོ་ཏོ་ཚང་མ་སོ་མ་ཚང་མ་ཆེ་ད་མེད་ད་ཅང་ཁ་ད་མེད་ཀྱག་ཨོ་ཏོ་ཨ་རུ། མདོག་པོ་ཤོད། མ་གར་འདི་ཀ་ཁྱེར་ཁྱོང་སེ་ལང་ཐོ་རར་སྤིར་ལ་ཟུག་ཅི་ཨ་ཁྱེར་ལ་ཁང་ལོང་དུ་འདི་ཀ་ཁ་མང་པོ་ཡོང་སེ་ན་ཧི་ལི་ཡང་མ་ཐོབ་ཧི་ལི་ཡང་ཐོབ་པ་མེད་ནས་རྒྱ་ལ་ནང་ན་གང་ཡིན་ས་ནི་ཚོགས་ལ་ན་འདྲ་མ་ཐོབ་བོ་དེ་ཨེ་ཀ་ལྷ་མོ་ཆ་ཆ་རག་ཧ་གོ། འོ་དང་ཟེར་ཡ། ཡ་ལེ་ལེ་ཇུ་ལེ་ཇུ་ལེ། ཁ་རེ་ཇོ་ལ་དེ་དང་། ཡ་ཉ་ལ་ཅི་ཨོ་ད་ཁོང་ཡ་དང་ཟེར་རེ་ཁོང་ནོ་མོ་ཡོང་ཅ་ནོ་ཧེ། ཡ་ཡ་ཡ། ད་ཁོང་ནོ་མོ་ཨ་ཟུག་ཅི་ལོ་བ་སྒྲོལ་མ། ཨོ་ད་ཅི་ལ་སང་ཙ་ཅི་ལ་མེན་མེན་མེན། ཁོ་ཡོང་ཁྱི་ཇ་སང་ཨ་ཟུག་ཅི་ཨ་ཅོ་ཁྱི་ཇ་རང་སང་ཕོན་ཅིག་གཏོང་། ཁྱི་ཇ་སང་ཕོན་ཅིག་གཏོང་། ཨ་མ་སང་ཨ་དེ་ཨ་མ་འོ་ནི་སང་ཕོན་ཅིག་གཏོང་། ཁོ་ཡོང་ན་ཧིན་དི་ཡང་ཁོ་ཡོད་དེ་ནོ། དེ་ནས་ཨ་ཟུག་གོ་ཅི་ཟེར་ཆོག་ཅི་ག་ཨིང་ལིཤ་མིང་ལིཤ་དེ་ཚང་མ་མེ་ཏྲིག་སང་ཡོད་དེ་ནོ། ཡང་ཧིན་དི་སོ་སོ་ཙམ་མ་གོ་ས་རེ། ཡིན་ན་ཡང་ཧིན་དི་སོ་སོ་ཙམ་མ་གོ་ས་རེ། ཨོ་ཏོ་ས་འདུག་ཅས་པོ་བདེ་མོ་ཅོ་ཤ་ཧེ། ཧ། འདུག་ཅས་པོ་ཀུ་རི་ལ་ན་ཡ་དེ་ཀ་པ་ཟུག་ཅི་ཅོ་ན་ཤེས་ཡ་མ་ན། ཡ་ད་ན་དེ་ ཡ་ཇུ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཡ་ཇུ་ལེ། ཨ་ཅོ་བསོད་ནམས་རྡོ་རྗེ་ཀ་བསོད་ནམས་རྡོ་རྗེ་དེ་ནས་ཀོན་སི་ལར་ཟུར་པ་དག་ས་སྒྲུབ་ཡིང་ལ་མདང་སྐྱོད་དེ་ཉི་མ་གཅིག་གི་བཞུགས་སེ་དེ་རིང་ཡང་ལོག་སེ་སྐྱོད་དེ་ནི་ནོག་ཕྲུ་གུ་ན་དེ་ནས་སྤོན་སར་ནང་དགུན་ནི་ཊི་ཝི་ཤན་སར་ཆེ་སི་ཕི་ཡ་དེ་ནས་ཆག་ལས་ཟེར་དེ་ཕི་ཡ་ཁོང་སྐྱོད་དེ་དག་ས་དེ་ག་ན། ཡང་ལིང་ཤེད་ཙོགས་ལ་སྐྱོད་དེ་ཡིན་ནོག་ཡ་ལེ། ཡ་ཇུ་ཨ་ཅོ་བསོད་ནམས་སྐུ་ལས་སྐྱོད་དེ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཉེ་རང་སྐྱོད་ཅེས་པོ་ལ་བཀའ་དྲིན་ཆེ། དེ་ནས་ཀྱང་ན། ཡ་ཇུ་ཚང་མ་དེ་ནས་ཁོང་། དེ་ནས་དག་ས། ཞག་མ་གཅིག་ཙམ་བཞུགས་སེ་མི་ཊིང་ས་ལེ་དེ་ནས་དགུན་དུས་སི་ཊི་ཝི་ཤན་ནི་སྐོར་ལ་དེ་ནས་བསླབ་བྱ་ས་ལེ་སྐྱོད་དེ་ནོག་ཏོ། བསླབ་བྱ་ས་ལ་སྐྱོད་ཅེས་པོ་ལ་དེ་ནས་ལེ་ན་ཧྲར་སིང་གེ་ལ་བརྒྱུད་དེ་སྒྲུབ་ཡིང་ཟེར་སའི་ཡུལ་ལ་སླེབས་དང་དེ་ནས་ཉེ་རང་། ཀོན་སི་ལར་ཟུར་པ་བསོད་ནམས་རྡོ་རྗེ་ཉེ་རང་སྙིང་ཐག་པ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ང་ཡུ་ཊུབ་པར་རིག་འཛིན་ཕྱོགས་ན་དེ་ནས་སྒྲུབ་ཡིང་སི་ཕྲུ་གུ་ན་མ་འོངས་པའི་ཡོན་ཏན་ག་ཟུག་སལ་དགོས་ཤེན་ཅི་ཅོ་དགོས་ཤེན་སུ་ཀུལ་ག་ཟུག་ཆེ་ཧྲུལ་དགོས་ཤེན་ཟེར་བསླབ་བྱ་སལ་ཅེས་པོ་ལ་སྙིང་ཐག་པ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཡ་ལེ་ཇུ་ལེ། ཡ་དེ་ནས་ཁོང་ཕོག་ཀལ་ཅར་རེ་ཀི་ཟེར་མེད་ད། དེ་ཟུག་ཞིག་ཡ་ཕེབས་བསུ་དེ་གའི་དང་སྐྱེལ་ལ་སྐྱོད་མཁན་ཚང་མ་དག་ས་ལོག་སེ་སྐྱོད་ནི་ནོག་ཕྲུ་ཡ་མ་ནང་སློབ་ཕྲུག་ཁ་ཅིག་འདུག་ཡར་ཇུ་ལེ།